ลักษณะเดะคนรับใช้พระเจ้าตี้เลอะ หนึ่ง จะรับใช้พระคริสต์ สอง จะรักษาความจริงอันลึกลับเดะพระเจ้า สาม จะเมอะคนสัตย์ซื่อ 1 โกรินโธ บท 4 ข้อ 1 รอดข้อ 2 สามแนว ลักษณะเดะคนรับใช้พระเจ้าตี้เลอะ จะเมอะคนรับใช้พระคริสต์ อำเมอะ รับใช้มนุษย์ อำเมอะรับใช้ตำแหน่ง อำเมอะรับใช้องค์การ อำเมอะรับใช้โบสถ์ รับใช้พระคริสต์ เพราะพระคริสต์เมอะพระเจ้า เพราะพระคริสต์ อีอะชีวิต เพราะพระคริสต์ อีอะความรอดพ้น อะชีวิตนิรันดร์ อภัยมาบ ไถ่มาบ กล้างมาบ ชนะโรย ชนะมาบ ชนะความฮาน และ ເປັນທາງນັ້ນ ເປັນຄວາມຈິງ ເປັນຊີວິດ ແລະ อันอีเมอะก้อนเดะพระเจ้า และอันอีถูกตีกาประทับจากพระวิญญาณบริสุทธิ์เดะพระเจ้า อันอีเฮลียนตี้โรยมารซาตานและมาบ ถ้าอีเพียงแต่รับใช้โบสถ์ รับใช้องค์กรองค์การ รับใช้มนุษย์ รับใช้เพราะอักกมูลเนือน รับใช้เพราะบังจ้างโอะแตง รับใช้เพราะอำแตงอำอะเวียกจะแตง เกิน เกิน นี่คือมากคนเหมือนแนวนี้ แตงเพราะเปือนเมียเปือนกมูล แตงเพราะเปือนเบอะเปือนมะ แตงเพราะเมอะงอร จอยโอะ อายัดอาเบอะมะ อำเมอะ แตงเพราะพระคริสต์ ໃຫ້ທຸກຄົນຖືວ່າພວກເຮົາເປັນຜູ້ຮັບໃຊ້ ຂອງພຣະຄຣິດ ໃຫ້ຖືວ່າພວກເຮົາທຸກຄົນເປັນຜູ້ຮັບໃຊ້ພຣະຄຣິດ อำเมอะมนุษย์ และอำเมอะวัตถุสิ่งของ อำเมอะองค์กรองค์การ สอง ທັງເປັນຜູ້ປ້ອງກັນຮັກສາຄວາມຈິງອັນເລິກລັບຂອງພຣະຄຣິດ รักษา ความจริง ความจริงที่อีอำกุยมัด ก็ลึกลับ อีอำกุยสวรรค์ อีอำกุยนรก อีอำกุยพระเจ้า อีอำกุยชีวิตหลังจากฮาน อีอำกุยโรย อีจับมาบอำเปือน แต่จริง และพระเจ้าอันอีรักษาอูน นั่นก็คือตาบิดเบือน เหมือนกับเราคิดนะพี่น้อง จะอันพี่น้องเดะคิดนะ เราลงมา อำอันอียอนอกงอรเดะพระเจ้า มากบัดอียอนอกงอรเดะพระเจ้า อีอำยองอรเดะพระเจ้า อีเฮลียนนอกงอรเดะพระเจ้า Yes ຢ່າອອກນອກທາງຂອງພຣະເຈົ້າ ขอพระเจ้าเมตตาอี ที่จะอำยองอรเมอะบังนอกงอรเดะพระเจ้า ยองอรเดะพระเจ้า สกี คลอนอียองอรเดะพระเจ้า อีอาจจะทุกข์จะลำบาก อีอาจจะอะปัญหา สิ่งจุสิ่งวาร์ หรืออึดมะแบลกมาร์ แต่ยองอรเดะพระเจ้า ซอกเบอะซอกมะ ดะงอรเดะพระเจ้า ดำเนินชีวิตดะงอรเดะพระเจ้า อรกำพร้าอรก้อนยอดะงอรเดะพระเจ้า อรคริสตจักรยอดะงอรเดะพระเจ้า อรองค์กรองค์การยอดะงอรเดะพระเจ้า ประธานศูนย์แขวงศูนย์เมืองยอดะงอรเดะพระเจ้า Hai, tang kani. Titta, phuak, kum phrưa, na tang pathet. Bươn kơ mul gai. Chi chet samana. Đe mương ôn gưi yat briang mrak. Lơi wang phen lok luang. Dah klong mương luang phrăt mang. Amok sa mơ mơ. Ê, cha nun chai ba. Ba, mơ ma boi. Phuak gi ko luôn let te mơ ma boi chi gai hơp ba, na ko lơ rơñam. Thi sa ma boi chi gai hơp đe nun chai lau lôm. Thi the lăm mơ ajan Nhunh kani. Tuak tôm wang phen te ajan khana sun khoeng Luang Phrabang nơng kal. Sang ajan đa Luang Phrabang man ton lăp. Le go ta ajan Pom ni ko thô gai lor. Unang ajan Pom ni ai hian degi, unang ge le. Am yo ngor đe Pachao, am yo ngor đe Pachao, sivit ge am yo ngor đe Pachao. Hian chop Phrăt Kăm Phi, te yo nok ngor đe Pachao, phi nong ơi. Ya Pôlô lor mơ ki: ຄືຢ່າອອກນອກຂອບເຂດ ພຣະຄຳພີ. ຢ່າໃຫ້ຜູ້ໃດຜູ້ໜຶ່ງໃນພວກເຈົ້າມີໃຈຈອງຫອງ ໂດຍຍົກຜູ້ໜຶ່ງຂຶ້ນ ແລະຂົ່ມຜູ້ໜຶ່ງລົງ. Yat ta kho 6, 1 Kôrintô bôt 4 kho 6. Ta hlien nok ngor. Mê wa cha chu puat, mê wa cha khep, pho Pra Yesu lau, ngor sgep mơ ngor thi Pachao an i yo. Ngor wa yo săbai săduak, mơ ngor đe hrui man Satan, mơ ngor hanyana, mơ ngor antalai. Kho Pachao mêta i thi cha nhom yo ngor sgep, te gơ chep dom. Ngor sgep te gơ chep dom. Ngor wa te ah hrui man Satan, ah khwam sua, ah banha upasak mak neo. Te wa ngor sgep te chep muan, ngor sgep chep dom. Sơn yo ngor sgep, sivit cha chep dom. U chep dom. U đe kơmra kơn mê gon, lĕ yet brom na tơlot, am yo armơ, am sok armơ. Sgep te chep dom. Rap sai Pachao đe khwam sat sư. Jơ tech glơ, tech glơ đa lan yang ni, gu mai mak neo mak yang. Jơ na man, ye go chai khăp lôt. Pho na gui u nhang na man, mê nhang gai lơ mê. Te mơ lơ kơmra u srung. Lĕ kĕch hôi la mê chi nhang gai, la ư nhang gai. Mê go chai khăp lôt, la am nam, la mê chai khăp lôt, la mê go khăp lôt, la am. Kơmra u khăp, kon u khăp, kơmun u khăp, phalangan u khăp. Kơmra u khăp, kon u khăp, kơmun u khăp, phalangan u khăp. Ye u kon hnam khưn ye u khăp. U chi kai khăp teng mơ? Phơ lau ye na, pho leo, an breng khăp. U nhang. Tha no yo srung u khop khun, tha no am srung nhang. Nhang mê rop bat rop phra kham sigi. U tha thai nam no, te sing lơ chi bưp ik tưm. ยัดดะหนังสือ 1 โกรินโท บท 4. ครอส ไมเลอะ กอนกึมมุ ตู้ซรีโล จุมเลาะจุมบอน. ขอบใจบ่กดแชร์ กดไลค์ และคอมเมนต์ ขอบใจที่บ่ติดตามรายการชีวิตกินวาวาง เรื่องนี้ อีเทศน์เป็นระบบ สอนเป็นระเบียบ ยัดดะละวาง โอ อาจารย์สม อาจารย์มาลี พร้อมจะรับใช้พี่น้อง พร้อมจะตอบปัญหาพี่น้อง ถ้าพี่น้องอ่ะเหมอะ จุมาน จุขัดข้อง คัดค้าน จุมาน เชิญ. บางคนเลิง มากคนก็เล่า ลาก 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 ลาก. เฮ้ย อำยัง พอแต่เปิดบึบแล้วก็ ลาก ลาก ลาก. จากลากเมอะอำเนิง เยาะเกอเล่าสะเดะอำลากเกอนี่ เกอเมอ เมอะ ขอพระเจ้าเมตตา ตางตาจิตเนาะ อันเนาะเกออันเนิงพระเจ้า. อ่านร่ำเยาะ ໃຫ້ທຸກຄົນຖືວ່າພວກເຮົາເປັນຜູ້ຮັບໃຊ້ຂອງພຣະຄຣິດ ທັງເປັນຜູ້ປ້ອງກັນຮັກສາຄວາມຈິງອັນລຶກລັບຂອງພຣະເຈົ້າ. ຜູ້ຮັບຜິດຊອບປ້ອງກັນຮັກສາຕ້ອງເປັນຄົນສັດຊື່. นี่อธิบายแล้ว ต้องเป็นคนสัตย์ซื่อ คนเยาะเกอรับใช้พระคริสต์ และรักษาความจริงที่ลึกลับ ต้องเมาะคนสัตย์ซื่อ. ต่อเยาะ ຂໍ້ 3 ສຳລັບເຮົາແລ້ວ ການທີ່ພວກເຈົ້າຫຼືມະນຸດຄົນໃດຈະຕັດສິນເຮົາ ນັ້ນຖືວ່າເປັນເລື່ອງເລັກນ້ອຍ. ເຖິງແມ່ນວ່າເຮົາເອງ ກໍບໍ່ໄດ້ຕັດສິນຕົວເຮົາ ເພາະເຮົາບໍ່ຮູ້ວ່າເຮົາເຮັດຜິດອັນໃດ. ເຖິງປານນັ້ນກໍບໍ່ພົ້ນຈາກການພິພາກສາຕັດສິນ. ຜູ້ທີ່ຈະພິພາກສາຕົວເຮົານັ້ນ ແມ່ນອົງພຣະຜູ້ເປັນເຈົ້າ. ປະການທີ 4 ສຳລັບເຮົາແລ້ວ ການທີ່ພວກເຈົ້າຫຼືມະນຸດຄົນໃດຈະຕັດສິນເຮົານັ້ນ ຖືວ່າເປັນເລື່ອງເລັກນ້ອຍ. ลักษณะคนรับใช้เดะพระเจ้า ประการที่ 4 กล้าท้าทายเปรียง ดะความสัตย์ซื่อ. โปโลเล่าเด้ สำหรับโอแล้ว การที่พวกบ่หรือมนุษย์คนกะเมอ พวกบ่ และก็เปรียงเมอบัง ว่าจะทำมนุษย์คนกะเมอ จะตัดสินโอ กะนี้ ไอ้ บ่ และเปรียง ร่วมเยาะ จะตัดสินโอ สาวโอ ห้อยคนหึม โอกราน โอเลิด โอลาก โอโลภ โอเป็นคือ โอเห็นแก่ตัว โออำสัตย์ซื่อ โอเบิกเมียเบิกกระเบิล โออุ้ยคนกี้คนกระนาย ทำนองนี้. อำจำเป็นจิกล่าวหา. เฮ้ย พี่น้องเอ้ย สุดยอด สุดยอด กี้แหละ คนรับใช้พระคริสต์ รักษาความจริงลึกลับ และสัตย์ซื่อ กล้าท้าทาย ทุกคนที่บึบโปโล ทุกคนที่เนิงเกอ ทุกคนที่แต่งเวียกร่วมเกอ เหมือนเกอเล่าในหนังสือ 2 ทิโมธี บท 4 ข้อ 7 โอเมาะนักต่อสู้ อย่างเต็มกำลัง โอเมาะนักแข่งขัน จนถึงที่สุด โอเมาะคนรักษาความเชื่ออุ่นแล้ว. ต่อจากกี้เยาะ มงกุฎแห่งความชอบธรรม จัดเตรียมอุ่นอุดได้แล้ว อำเมื่อโอโมยคน ทุกคน ที่ก่อเดการเสด็จยอลเดองค์พระเยซูคริสต์เจ้า. กี้คือโปโล กล้าท้าทาย ดะความสัตย์ซื่อ ดะความจริง ความเลิง. กี้คือผู้รับใช้เดพระคริสต์ และรักษาความจริงอันลึกลับ และเมาะคนสัตย์ซื่อ กล้าท้าทาย. ตัดสิน สรุปประณาม อาจารย์เปาโล สังก็จึงเล่า อันบอแตง มันอู้กับเล่าเกิดในข้อ 16 ດັ່ງນັ້ນເຮົາຈຶ່ງຂໍຮ້ອງພວກເຈົ້າໃຫ້ປະຕິບັດຕາມແບບຢ່າງຂອງເຮົາ. เนี่ย ข้อ 16. เมื่อถึงนี้โอจึงคลอยบอ อันแตงตามแบบอย่างเดโอ. 1 โกรินโธ บท 11 ดูก็เล่ามันย่อ เปิดพี่น้องเดเห็นฮะ. ເຈົ້າທັງຫຼາຍຈົ່ງປະຕິບັດຕາມແບບຢ່າງຂອງເຮົາ ເໝືອນເຮົາປະຕິບັດຕາມແບບຢ່າງ ຂອງພຣະຄຣິດນັ້ນ. บาร์สามม่อน สี่ม่อนก็เล่า กล้าเล่า อันเปียงแตงตามชีวิตเด เพราะเดแตงตามพระคริสต์. ขอบคุณพระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพร. พระวจนะพระคำพระเจ้า ลึกซึ้ง ถึงใจ และหนักแน่น แน่นกลองหระเญือม. ขอบคุณพระเจ้า. ຈະຕັດສິນເຮົານັ້ນຖືວ່າເປັນເລື່ອງເລັກນ້ອຍ. ที่บอจะบรามโอ โจมตีโอ กล่าวหาโอ ใส่ร้ายป้ายสีโอ เล่าเลย โออำงอ มันเรื่องแญ. ເຖິງແມ່ນວ່າເຮົາເອງ ກໍບໍ່ໄດ້ຕັດສິນຕົວເຮົາ. ພຸ້ນ ຄວາມໝາຍແນ່ກູບອກ สำคัญและสำคัญ ที่อีจะตัดสินอีเอง อันว่าบัด ชีวิตอี สิอำลอยประเสริมบัด เพราะแตงแนวผิด แตงแนวบาป แตงแนวอำถูกต้อง ประสอรกัมบรา ประสอรกอน ประสอรยงมาตายแฮม ประสอรสมาชิกคริสตจักร ประสอรคณะกรรมการคริสตจักร ประสอรเจ้าหน้าที่ตำรวจบ้านเมือง และสิอำลอย แตงแนวอำเลอ อำถูกต้อง. ฉะนั้นอาจารย์เปาโลจึงเล่าตลอด จิตสำนึกโอสะใส ก็เล่า จิตสำนึกโอโปร่งใส อำอะมอแอบแฝง อำอะมอแตงอันโอ สิอำลอย สิลืมเดอจะมือ. พี่น้องเอ้ย ตาอันจิตสำนึกอีฟ้องอี อันตรายเสมอคืออีเอง. จิตสำนึกอี พระเจ้าอันเมื่อก็สร้างอี ก็อันห้าแนว ห้าหกแนว หนึ่ง อันมาล สอง อันอำนาจ สาม อันจิตสำนึก สี่ อันสติปัญญา ห้า อันเสรีภาพ หก อันความเชื่อ อันความรัก อันนี้เรื่องรัก อันนี้อันความเชื่อตลอด. แต่จิตสำนึก ฟ้องอี. แตงเลย อาจารย์เปาโลเล่าเรื่องสวรรค์ เรื่องนรก เรื่องการตัดสิน อันเจ้าแขวงฟีลิกกับกัมบรา เพราะเจ้าแขวงตรึกสะอาจารย์เปาโลจะอันสินบน และเลียนจากคุก สิกิจการบท 24 พี่น้องอ่านบึบเลย. สุดท้ายมาตกใจ ตรีนัด พอแล้ว นำคืออนาคต อันนั้นเมื่ออันเล่ายอตื้ม. จะอ่านพี่น้องดิ. ຂະນະທີ່ໂປໂລອ້າງເຖິງຄວາມຍຸຕິທຳ ການຄວບຄຸມຕົນເອງ ແລະການພິພາກສາທີ່ຈະມາເຖິງໃນພາຍໜ້ານັ້ນ ຝ່າຍຟີລິກກໍສະດຸ້ງຕົກໃຈຢ້ານຈຶ່ງເວົ້າວ່າ ບັດນີ້ເຈົ້າອອກໄປໄດ້ແລ້ວ ເຮົາຈະເອີ້ນເຈົ້າມາອີກເມື່ອເຮົາມີໂອກາດ. ໃນເວລາດຽວກັນນັ້ນ ຟີລິກຫວັງວ່າ ໂປໂລຈະໃຫ້ເງິນເປັນສິນບົນແກ່ຕົນ ດັ່ງນັ້ນເພິ່ນຈຶ່ງເອີ້ນໂປໂລມາສົນທະນາກັບຕົນຕັ້ງຫຼາຍເທື່ອ. ยะสะดุ้งตกใจ เพราะจิตสำนึกฟ้องเจ้าแขวงโรม เพราะคาดหวังเปาโลจะอันสินบน และจะปล่อยเปาโลเลียน. เปาโลอำยอมอัน. เมจะอันโอยัดคุกก็ยัด เมจะส่งยอกรุงโรมก็ส่ง โออำยอม จีแวดความจริง จีแวดความกุหลาก. นี่คือเปาโล สังก็จึงเล่าขี้ ຈະຕັດສິນເຮົານັ້ນຖືວ່າເປັນເລື່ອງເລັກນ້ອຍ ເຖິງແມ່ນວ່າເຮົາເອງກໍບໍ່ໄດ້ຕັດສິນຕົວເຮົາ ເພາະເຮົາບໍ່ຮູ້ວ່າເຮົາເຮັດຜິດອັນໃດ ເຖິງປານນັ້ນກໍບໍ່ພົ້ນຈາກການພິພາກສາຕັດສິນ ທີ່ຈະພິພາກສາຕົວເຮົານັ້ນແມ່ນອົງພະຜູ້ເປັນເຈົ້າ. ก็อำกล้า เปาโลจะต้องถูกตัดสินเหมือนยอเด แต่อำเมือมนุษย์ อำเมือบ่ พี่น้องโกรินโทที่กินยอ ลึงมาบ บท 5 ลิ้นมาสืบ เมกอนสิละมาสืบ หลังจากยงหาน แล้วคริสตจักรน้องอำเล่าหมอ อำแก้ไขหมอ โซแปลกๆ ก็วุ่นยะดะคริสตจักรโกรินโท. เฮ้ย พี่น้องเอ้ย มันคือขี้องสติปัญญาก็ยัดนี่ ตะละยอกเกินโมยกุ้ม บารกุ้มก็ยัดนี่. โอเมือลูกศิษย์อาจารย์เปาโล โอเมือลูกศิษย์อาจารย์อปอลโล โอเมือลูกศิษย์เปโตร โอเมือลูกศิษย์พระเยซูยัดนี่. พี่น้องเอ้ย คนแบบเก้อวะ จะตัดสินอาจารย์เปาโล จะกล่าวหาอาจารย์เปาโล แยงเดกาสันตวา. แต่คนจะตัดสินเปาโล เปาโลเล่าก็อ้า คือพระเจ้า อำเมือคริสตจักรวุ่นวายแบบนี้. ฉะนั้น ครอนอีผู้รับใช้พระเจ้า กล้าดึนดะธรรมาสน์เล่าอันสมาชิกเด โอแตงเมอกุย โอยัดยีบอขี นำเมอปี โอแตงเมอแน่ เมือเมอเล่าดึงเกิด ซามูเอล กาลหลังจากเลือกกษัตริย์ซาอูล ซามูเอลดึนเคือน โอลอยทรากเมอ โอลอยลำโบเมอ โอลอยตัวแกะเมอ ตัวแบะเมอ โอลบเมอ โอมากำปงเมอ เชิญเล่าเลย. เล่า 1 ซามูเอล ไกเล่าเลย เล่าย่อสิกี อิสราเอลยัดนี่ โอยอเดงงโลจิ แม่เมือคนแบบนี้ แม่เมือคนเลอะ เมือคนสัตย์ซื่อ ยะ เมือคน รักอี สัตย์ซื่อต่ออี ยะ. ถ้าเมือแนวนี้ บ่ครอนก็เมือแนวนี้ อำ ยะ. ฉะนั้น พี่น้องเอ้ย มากบัดอีอำกล้าดึนต่อหน้าเบรียง ท้าทาย ดะความสัตย์ซื่อ ดะความจริง ดะความเลอะ ดะความรัก ความอดทน ความอำเห็นแก่ตัว ความเสียสละ. เปาโลเล่ามันย่อหนังสือกิจการบท 20 เล่ามันย่อพี่ เดี๋ยวเล่ามันย่อ พี่น้องเอ๋ย ผู้รับใช้พระคริสต์ พระเจ้าที่เลอะ จะต้องสัตย์ซื่อ รักษาความจริงลึกลับ รับใช้พระคริสต์เสมอซึ่งบัง และกล้า อันเบรียงทดสอบ ตรวจสอบชีวิตเด จะได้เดินกับพระเจ้าแท้บ่ อ่านพระคำ อธิษฐาน นมัสการ สัตย์ซื่อ รักเบรียง ทอมลอยจูดจริงเลอะ ยังโมยรอบ บารรอบ สามรอบ บุบยอมแม่ 1 โกรินโท บท 4. ถ้าพี่น้องพลาดเสียใจ. ขอพระเจ้าอวยพร อาเมน.